ربنا. ربي يسر ولا تعسر. كان عينك يوم ساعة. رب يسر ولا تعسر، بك اللهم. Риторический вопрос. Ахь хаттар да, жоп тал жолсар да. Значит, а хаттар да, яша ю айгар тун жоп, а вона да, айгар да. Хаттар зулам ду, да. А ту жоп тал ичта, а? ХӀума хат бо ояц. Зулам лур дац, сен жоп. Хаттар да, жоп тал ичта. Ладно, комментарий, я что-то, да, да. Селхан Овай, дуьйцу хенахь, сан хаттар ду, ахь дуьйцу хенахь, и барт хилча хуьлуш болу пайданаш, и барт ца хилча хуьлуш болу эшамаш. ТӀаккха и толам болуш болу, и гулам хила хьо, цу белхан декъашхо, хӀокхуьнца декъашхо, ахь цигахь дакъа лаьцна хуьлуш хилахь, цигахь хьайн лаахь, хьайн оьшуш хетахь, сан лаам бан, дехар дар хетта, ас иза луш долу, хӀокху ду, ди ду, ди хатта, цу юкъа дина. Хьайн лаахь боху ду сан. Иза оцу тӀаьхьа жоьпаш юй, боху гена долу дуй. ТӀаккха и хаттара, масала, о долуш дуй, сан хьан дайтолу шарахь дуй, сан Ахьмадика хьайн дина, хи чӀо цо таханлера и хаттарца, ша бертахь ву бохуш, бартан дуй. ТӀаккха важа агӀонаш бертахь йогӀуш гуш вайн доцуш а хилча, цунах хуьлуш болу эшаман, хир болу эшаман, аш шарахь дуьйцу схьа, шернаш тӀехь дуьйцу схьа, хӀун дан вай? И хаттар цхьаъ дара. ШолгӀа хаттара. Айдан, дӀаязда дийзийта. ДӀаязда. ШолгӀа хаттара. Масала, хӀокху чохь, ахь элира, Ӏаш волу Ӏабдулбари вара, цо элира, хӀинца тилвелла со, цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, аса гулман Ӏалашо хӀун ю? Оцу кхаанне барт хуьлуш бацахь, тӀаккха цхьа дуьхьалха да, кхоъ дӀа а даьккхина, цхьа дакъа а ди, цу тӀера дӀадахана, суна со гарваьлла латар ло, иштта ца хаьа шуна, билггал. Цу нийса кхетта латар вара. Ну, кхо, Ахьмад, кхо аьлла барт хуьлуш бац, цигахь хуьлуш йолу Ӏалашо. Иза йохийта ца ю шу. ТӀаккха цигахь ду и хаттар. Даимана ша бартан дуьхьал ву боху, бертан ву бохуш волу Ахьмад, тӀаккха оцу юкъе дӀа хӀунда воккхуш ву цигахь? Оцу шинна кхаанна юкъера кхоъ дӀа а воккхуш хилча, даим бертахь ву ша, тӀера ву ша, хӀокху бохуш хилча, и кхоъ дӀа а воккхуш, и шиъ дӀа а воккхуш, кхоалгӀа а дӀа хӀунда воккху, и хаттар цигахь хуьлуш. ТӀаккха хӀинца кхоалгӀа хаттар. Масала, хӀинца вай тӀаьхьа леш долу хьал, тӀаьхьара Муса билгалдаьккхи, вай телефон хьакхехча, эр, делахь, хӀун хезар цигахь, вай, дари? Кхералой, тӀаккха кхоссалой бен, вай хьан везаш яцара, вайгахь долу хьал ду-кх. Оцу тайпа хьолехь а долуш, ша болу эшамаш вай юха-юха багар ца бо, оцу хьолехь а долуш лаьтташ долу вай, тахана оцу дайтталгӀа шарахь дуьйса хьалха хи хир ду иза, но вай билгалдаьккхина дайтталгӀа шарахь дуьйса хьадохуш и, и расследование, уггар хьалха иза яьккхар, цу тӀехь и берриг а Ӏаткъам цу тӀе а бахийтина, и дийцар маьрша ду техьа, вайн бертахь ду техьа, и дийца доделча дуьйса и барт ийгӀар, Аха, иза дӀаболийна боху, иза цунна чӀогӀа аьтту хуьлуш бу. ХӀинццалц вай Сайд-Мухьаммад, май бац, вукхара бохуш дара, и таро хилар, оцу тӀехь къедар, вай хӀинца вай чуьра доьзалш хьалоцу вай. Вай чуьра болу доьзалш 12 шо тӀера 35 шо тӀе кхаччалца, тахана вай лаа а лууш цигахь, вай тидам ца лоцуш, форматалш ю цигахь цхьаболчаьрга хьагучуйолуш. Я вай хӀара де, важа де боху тӀетеӀош бу уьш, я хӀумма дан а ца деш, эрна хан дӀайолуш ю церан. Цундела и иштта делахь, вуьшта делахь, хӀинца вай лаамехь дерг, вай кхойкхуш дерг хӀун ду, хӀинца вай аьтту белла. Масала, дашна, ворхӀ шарахь болх а беш аса. Ну, мар да, аша гӀо хӀинца болу, детица болу хир ду вай. ТӀаккха хӀинца и аьтту оцу хенахь, хӀара аьтту сан хиллехьара, аса йина йолу харжа, гӀирсан тӀе боху, гӀирс эца оцу проектехьа, оцу вайна аьтту хуьлуш бу. Вай хӀинца муьлхха форматал хьалаьцча, воккхачун, жимачун ша и юкъарло организаци дӀа а йолчун организацин тӀе а вахана, дан йиш ю и, ша волу Ӏаш волу пачхьалкхехь яцахь, хӀотта йиш йолуш ю и, муьлхха а яхана, цуьнан организаци. ТӀаккха вай юстици ю, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери юстицехь зарегистрировать йина хила еш а ю организаци, юкъарло. Цул тӀаьхьа и яцахь, йолуш еш а, йолуш еш уьш шуна гуш ду. Цу тӀе рани вай хӀун до? Вай кегийрхой, бокъонна бакъдолуша, царна шайгахь долуш долу хьуьнарш дахаре даха, пайда, аьтту боккху вай царна. Цаьрга шайн пайда эцийта вай царна, оцу балхашо вай аьтту боккху. ХӀинццалц вай хӀара хӀума дацара. Тахана вай хӀара хӀума ду. Вайгара и шуьга оьшург хӀун ду? Я соьца зӀене довла, я ас соьгара эмайл хьаязйина, кийча тахана шайн чорани вайн хууш ду, Дала хьо сан доьзалхочуьнгахь хӀара корматалла яра аьлла. Юха цу тӀе рани, цуьнга я оха, я вуьшта проект еш, кечдеш, кхидеш, оцу вукху хьоле хьалдаккха, лахара эгӀан тӀе, цу лакхара эгӀан тӀе хьалдаккха гӀо а деш вай, и хӀора вай жима стаг дӀавахийта йиш йолуш ду. ТӀаккха вай хьагӀийна оцу тӀехь ши са меттиг, оцу тӀехь кийчам беш ду вай, шарахь шиъ хир йолуш ду. Ткъа цигахь а ворхӀ де а дохуш, шаре? ТӀаккха оцу Эстонехь ЖовхӀар цӀарахь йолуш йолу меттиг ду, бобин хилло меттиг, Дала декъал бойла. ТӀаккха гулла а делла, вай кегийрхой, цхьаьна хан йохуш, цкъа хилла а дара, дарий? Иштта а болх дӀабахьа безаш бу, тахана а хӀара оцу тӀехь а вай чӀогӀа боккха а бу хилла. 2014-чу шарахь а вай аса хилла долу, Осетехь хилла долу хӀуманна а вукхарна, школехь хилла долу, цара а цхьаьна вай Свернутиньерхой программа, пачхьалкх цӀарахь цхьа дӀаболийна, цхьа белхаш бара цигахь болийна беш. И окончательный после 2007-го, 8-го года программаш цхьа дӀакъоьвлина. Ну, хӀинца цхьа Дала къинхетам бина, юха оцу Европейский Союзехь и проект чу елла, цу тӀехь къахьега а вай, хӀинца вай буьйцуш болу вай доьзалш, кегийрхой, уьш цхьана меттиг ву беш аьлла, хӀинца оцу тӀе доьзна ду, чӀогӀа мехала ду и вайн чӀогӀа, уьш важно ду-кх тахана. Мича вара Махьмуд бохуш, хӀокхуза? ХӀун дийр дара те вай баьхнарг, мила вара? Ткъа хӀинца вайн массарна хезна, тахана дуьйна схьа, кхане де дуьйна схьа, вай цӀа а дерззалц, тахана кхузахь болуш болу аьттонаш хьалхара международный стандарташ ю кхузахь, муьлхха а волу, медицина ялахь, сельское хозяйство ялахь, экономика ялахь, строительство ялахь, тахана дуьйна схьа, вай цӀа доьршехьа, вай цӀахь, хӀу миш вай дӀай-схьай хьуьйсуш хан ца ялийта, цӀа доьршехь вай белхаш бан дӀахӀитта йиш йолуш. Ши пхьарс хьала а карча, са боху дӀахӀитта йиш йолуш ду-кх вай, и тахана вай Дала хӀокху бина болу аьттонца царна цхьаьна. Сайд-Мухьаммад, Ӏелийла, дан аьнна, и ша беш болчу балхана сатуьйсуш, хӀара далур ша хьуьнар, тӀаккха дуккха а Сайд-Мухьаммаде вай иштта шегахь долу хьуьнар, и дахар, и даккха, и аьтту бохучу, и са ца алий, хьалуш долу сом, я зарплата хьалуш долу, массанхьа хьажа, кхин а ца хуьлуш, дукха хьуьнарш ду-кх вай дайна леача. Тахана и хьуьнарш дендан йиш йолуш ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ. И тахана бакъонна официально шу бохуш кхаъ бу-кх вай, дарий. Муьлха агӀор и елахь а, нахана зулам беш, криминальный и доцуш дерг, муьлха агӀор оцу Мурталазиев Мухьаммад вай векал дина, шуьга и дӀакхача дара. Вай и шуьга дӀабоху. ЗӀене довла, кехат хьадаийта, шен долуш долу хьуьнар хьаала, юха и вай хӀора хӀума лара а лоруш, цуьнан хьесап а деш, цуьнан цхьа бух кечбеш, вай тахана дела, тховса дела, зуьйса а вай тахана оцу тӀехь дӀадаха йиш йолуш. Дера, и дӀаделира. Минот тӀехь ву. Паспорт, вай Ичкери паспорт дац, дӀаэрвелла. Вай цӀа дерзийша ду шуна, бакъонна, вай Ичкери паспорт ца дехча, вазир ву, Авир, министр Авир, хӀинца тӀаьххьара къамел дина Ӏумар. Вот. Шайн паспорт регистр дӀаязде, хӀун дар деза, муха дар деза, ха. ТӀаккха хӀо цунах Сайд-Мохьмад, хатте, оцу тӀехь болу боху, оха хаза он боху бара, и кехаташ ас дали аьллера, дӀасажда. Май бехке хурдале аьрсу, и дӀадийша. Ма хуьлу оьрсийн маттана, шен ву, вовза ву. А? Берен ца лелор, да, да.